All right, mga kasimanwa, iya kita makaron sa may bahin it Purok 3, no, sa Barangay Badio, sa banwa kara it Numancia, no, kun siin may sunog nga nag-euntad makaron eamang gid ra nga agahon. So, iya makaron do aton kara nga katapo it BFP Numancia, ag nag-augment man iya kara sa area ro aton kara nga katapo it Kalibo Fire Station, no? So, hanueod nga mayad rong raya kara nga panimaeay. Kita naton dong raya kara nga hose, no, it aton kara nga BFP, kay hanueod gid ana nga mayad ra, mga kasimanwa. Sa may suba gid ana paagto rong raya kara nga baeay. So, nag-augment do aton kara nga katapo it Kalibo Fire Station iya, mga kasimanwa. Pasueod pa ta gid, sa pinakapunta rong raya kara nga baeay. Indi gid ana kara kasueod ro fire truck, no, mga kasimanwa. Ngani haron, haba mat-a ro anda kara nga gamit nga hose. Okay. Ay, grabe ta tumpay, nampit ako ni Sol. Okay. Ara, sueod gid ana nga mayad ra, mga kasimanwa. So, may mga bitbit nga balde ro mga residente iya, no, gin-amat-amatan nanda it buhos. Good morning. Buhos it. Sir. Hanueod gid ana ra, mga kasimanwa. Oh, magasa. Abo-abo iya nga tawo makaron, mga kasimanwa. Ag makita naton dong hose, no, it aton kara nga BFP, no, ginsueod. Kaeayo, suba ta abi ra nga parte, mga kasimanwa. So, hara eon, nagapatigayon it firefighting ro aton kara nga mga BFP. Abaw. Mga kasimanwa, kita naton, no? Ugdaw gid ana it kaeayo rong daya kara nga panimaeay. Anyo ra nga baeay? Anyong baeay daya, Tay? Anyong baeay daya? Ay Genaro. Alin dato? Oh, may ano pa ho, may saeakyan. Anda man daya ngara, dato? Oo. Pero sunog da raya ngara nga porsyon ag may saeakyan pa man nga nasunog, mga kaibahan. May ano, ano ngani tawag sa raya ngara nga saeakyan? Gusto nga doon. Multicab? Pickup, no? Pickup. Okay. Multicab, may multicab. Ugdaw ta gid it kaeayo rong raya kara nga baeay. Nakapan-o kamo kara kaina, Tay? Ay, bag-o pa ko iya. Okay. Taga-siin ka, Tay? Taga-iya man. Sin-o tag-ana kara, Tay? Genaro. Sin-o mo makara? Sige pa po. So, sigidas rong pag-firefighting it aton kara nga BFP Numancia ag BFP Kalibo, no, sa raya kara nga nag-euntad nga sunog. Ag ara rong sitwasyon makaron, mga kasimanwa. So, halo, no, it light materials ag concrete dong raya kara nga panimaeay, mga kasimanwa. May mga case gid ana ngani iya it ano, may mga bote. Ag sangka saeakyan hay nadamay man, no, sa raya kara nga sunog. Hanueod gid ana rong raya kara nga panimaeay, mga kasimanwa. So, aton kara nga usuyon hinduna, no, rong raya kara nga tag-iya ku raya kara nga panimaeay. Sayuron naton, mga kasimanwa, kun alin do ginaumpisahan ku raya kara nga sunog. Maeagko mat-a rong Alin ta nanda rayang ra, sir, kusina nanda? Bilang, dayang garahe, dayang tangkae. Garahe. Tangkae baboy. Okay. Tangkae it baboy, garahe raya. Tangkae it baboy raya. Baboy, oo, tangkae. So hara gid haron da. Abo nga bote iya banda, sir, alin nanda raya kara? Gin-stock malang it mga ano. Oo, okay. Mga anong oras gid natabo ra kaina, sir? Uwa gid nakuan man kon anong oras gid nato hay. Bilang, nagkuan man kami sa barangay nga sa among GC hay may sunog kuno natabo hay nag-proceed eon kami iya dayon. Kagawad ikaw, sir? Kagawad. Kagawad alin ngani, sir? Wilfredo Francisco. Wilfredo Francisco. Alin gid inyo nga pagkabaton ninyo it dayang nga tawag nga may sunog iya? Idto sa among GC, may nag-report nga nagtawag nga may kuan ngani, may sunog kuno kay Hinarong ato nga baeay idto sa katangkihan. Hay di nga nagpulo na among haabutan, mabahoe ta kaeayo. Kaina ta iya man ro tag-ana man it baeay. Oo. Kamusta ro mga, pila ro sueod, ro tawo iya kaina, sir? Bilang, haabutan namon, siyempre, mga pumueuyo nga nagbulig man iya. Tapos ro tag-ana it baeay nga kakaabot man kuno na naman. Pero haabutan namon idto sa sueod, nagbayanihan eon kami din, balde-balde nga tubi, oo. Hay. Oo, nga nakita ngani namon kaina. Oo, uwa it mabue-an gid nga source tubi dikara. Nag-inusoy pa ngani kami. Kay pag-idto kami sa guwa nga kuan hay nakita ro bubon. May bubon dikato sa kilid, hay ruyon ron nga dikato kami nakabuoe it tubi nga madasig ro amon nga pagpuna it kaeayo. Mga anong oras gid dara kaina, kagawad? Di na ako makakuan kinato. Ano, pang isang video ngani? Ito yung oras to. Mga 8:48. Pasado alas 8 gani. 8:45. Oo. Ay, madaya kayo na. Pero mabuhay-buhay pa taga-Tarucan dahil nga idto pa tangalibid sa bayan sa baton it among GC nga may iya nga kuan, siya pina-proceed ko iya. Nakaistorya naton, kagawad, ro ano, ro tag-ana it daya nga baeay, alin kuno, may haaywanan sanda iya nga mga ginaeaha abi mana, nakasaksak? Ay, uwa gid kuno, paghalin na sa slaughter abi, idto imaw ga-obra. Nagkape eang kuno imaw ag nagpanaw. Tapos ato na nga kadali eang kuno, mga tunga sa oras man kuno ana nga paghalin iya, gano'n niya, pagbalik na iya, duyon eon ta. Mabahoe ta ra kaeayo. So, kibalik ka, kagawad, uwa tawo di nga baeay kat? Uwa, pag rato nga sunog hay uwa ta it tawo iya sa baeay. Nagpanaw ta imaw. Ay, uwa, imaw ta iya ron. Sambato malang do gaistar iya, kagawad? Kana man ta iya nga unga nag-adto ron sa, may klase man, basi sa eskwelahan sa bon. Okay. So, amo niya, Kagawad, sin-o na dong iya panag-iya sa baeay ngara? Genaro Alindato. Genaro. Genaro. Alindato, okay. Kagawad, ano imong pangaean? Wilfredo Francisco Jr. Thank you, okay. Kagawad. Si Kagawad Wilfredo Francisco Jr., no? So, wa gali tawo ra kaina, kay sa trabaho ta ana, no, nga raya kara nga tag-iya it raya nga panimaeay, no, mga kasimanwa. So, raya gali nga parte ngara hay tangkae it baboy ag garahihan. No, kita pa ngani naton dong saeakyan ngara nga harat nadamay sa raya kara nga sunog. So, halos half gid ana sa raya kara nga area rong nasunog, mga kasimanwa. So, padayon pa nga gina-secure makaron kung raya kara nga wa eon baea it may mga kaeayo pa gid sa lugar, no, mga kasimanwa. Nagresponde man iya kara sa lugar rong aton kara nga katapo it BFP Kalibo ag, siyempre, rong aton kara nga BFP Numancia. So, padayon pa makaron nga ginaimbestigaran, no, it aton kara nga mga katapo it BFP, no, rong raya kara nga nag-euntad ngara nga sunog, mga kasimanwa. Iya ra sa may bahin it Purok 3, no, sa Barangay Badio, sa banwa kara it Numancia. Makaron gid mga alas-8 it agahon nag-euntad rong raya kara nga sunog. Ag wa ta ngani iya ro tag-iya ku raya kara nga panimaeay kat matabo rong raya kara nga insidente. Ag ro raya abi kara nga baeay, mga kasimanwa, iya gid ra sa may suba, no, sa may suba banda. Ag hanueod gid nga mayad ra, mga kasimanwa. So, indi gid kasueod ro fire truck naton iya sa lugar. Pero mayad eamang, no, nga mahaba rong hose it raya kara nga fire truck. Dali lang natin. Ayan. Tan-awan mo. Ubos na baeay. Saeakyan. Dali lang dito sa kuwan. May kanini man. Ubos ng baeay. Una na ng baeay. Kuwan. So, gani, ay, ituro ng kuryente sa aton mo kabuwa ang pag-abot nato na nag-booking. Sige, Sang. Ayaw, ayaw, ayaw. Ipapalag ito, klaro na nawa. May putulin mo. Ha? May mga CCTV gali. May mga CCTV pa gid ngani gali iya, mga kasimanwa, nakakabit sa area. So, abo gid ana nga mga nadalasa, no, sa raya kara nga nag-euntad nga sunog makaron nga mga agahon. Butang ito. Nakaabot sila. Nakaabot sila. Ha? Nong, standby, Nong. Kasi maluwang balik sa pag-address, ha. Oo, oo. Yes, kasimanwa nga Vanessa, live kita iya makaron, no, sa may Purok 3, sa Barangay Badio, sa banwa kara it Numancia, kun siin ngani may nag-euntad nga sunog makaron iya man ngara nga agahon. Ag makaron ngani nga oras, no, kasimanwa nga Vanessa, hay wa eon man kita it makita nga kaeayo, no, nga abi man iya sa area kay nag-augment ro aton kara nga Kalibo BFP ag ro aton kara nga Numancia BFP sa raya ngani kara nga nag-euntad nga sunog. So, kaina, nakaistorya naton rong kagawad, no, it aton kara nga Barangay Badio, iya kara sa banwa it Numancia. Hay kaina abi kat matabo rong raya kara nga insidente, hay wa ta ana rong tag-iya iya. Bale sa slaughter nagaobra rong tag-iya it raya kara nga baeay, ag wa ta ngani imaw kaina, no, kat matabo rong raya kara nga insidente. Ag rong raya kara nga area nga naugdaw it kaeayo ngara, kasimanwa nga Vanessa, hay tangkae it baboy ag raya kara nga garahihan, kun siin ngani may sangka raya kara nga saeakyan pa ngani rong nadamay sa raya kara nga nag-euntad ngara nga sunog, raya kara nga sangka multicab ngara, no, kasimanwa nga Vanessa. So, makaron hay padayon pa man rong imbestigasyon, no, it aton kara nga mga otoridad sa raya kara nga nag-euntad ngara nga sunog. Ag raya kara nga panimaeay hay obra raya sa mixed concrete ag light materials, kasimanwa nga Vanessa. So, aton pa ron, no, kasimanwa nga Vanessa, nga sayuron kung alin gid ron nga gin-umpisahan sa raya kara nga nag-euntad ngara nga sunog makaron iya man ngara nga agahon, kasimanwa nga Vanessa. Sa karon nga base sa mga residente sa area kaina is karon nga napapanahon is ginupok sa area, ag medyo mabahoe eon. So, no, abi kay, ano, no, sa aton man lang nga interview kaina, si Kagawad, no, Wilfredo, imaw ra ro aton kaina nga ha-interview. So, suno kana, nakabaton sanda ngani it tawag, no, sa barangay nga may nageuntad ngani ngara nga sunog mga alas 8:00 gid ra, kasimanwa nga Vanessa, makaron eang gid ra nga agahon. So, insigida nag-adto sanda iya kara sa lugar, ag ginkabuligan, pinaagi sa raya kara nga bucket brigade, no, rong raya kara nga sunog iya para maski papaalin hay, maano baga, maapula nanda rong nageuntad ngara nga sunog iya, no, sa nasambitan ngara nga lugar, kasimanwa nga Vanessa. Ag insigida man nagpasayod sanda sa aton kara nga BFP Numancia, ngani insigida man nga nagresponde man da aton kara nga mga rescuers, ag bangod man sa hanueod gid abi rong raya kara nga panimaeay, sa may suba ta banda, paadto rong raya kara nga panimaeay, ngani nag-augment man, nagpangayo man ta bulig, no, sa aton kara nga BFP Kalibo, ngani insigida man nga nag-agto man iya sa lugar rong aton kara nga katapo it BFP Kalibo, kasimanwa nga Vanessa. Sa baga nga mag-trigger man, o kanya karon nga rason nga karon nga. Abi mana, no. Para karon nga mag-trigger man karon nga kaeayo. So, kung ano makita, karon nga garahe, sa himo. Bali, kasimanwa nga Vanessa, ro raya abi ngarang area hay, ana ta gid ra, parang compound rong raya kara nga area, ag, kumbaga hay, bali dikara ngara sa may mismong naugdaw gid it raya kara nga kaeayo, tangkal gid raya it baboy, ag syempre raya kara nga garahihan. Ag wa man imaw it mga kaeapit baeay gid abi mana iya, no? Kay sangka, bali compound dya ta gid, raya ta gid nga area, wa man it mga nagaistar sa likod, kay madya connect man sa ana kara nga baeay rong makita naton sa aton kara nga live, no, nga may madya kubo sa likod. Kay connect man ta ron sa ana nga baeay, kasimanwa nga Vanessa. Oo. Sugpon ta rong raya kara nga, ano, bali, sangka compound dya ta gid imaw ra, kasimanwa nga Vanessa. Ag wa man ngani imaw it mga kaeapit baeay kay hanueod gid abi nga mayad rong raya kara nga baeay ngara iya sa lugar, no, kasimanwa nga Vanessa. Pawod. Sa idto sa daywa nga madya kubo sa likod, wa man ta ngani nadamay, pero hara gid ana sa may tangkal ngara, no, hara gid rong naugdaw gid it kaeayo, kasimanwang Vanessa, ag do ana ngani ngara nga garahihan. I don't know kung dato nga sa may sementado nga parte, hay may bintana man ngani nga nadamay. So, I don't know kung kwarto ra to. Pero wa pa abi naton makaistorya, no, kasimanwa Vanessa, rong tag-iya gid it raya kara nga panimaeay. Nakita man iya naton kaina, pero nag-ano lang anay imaw, no, nga wa anay imaw nagpa-interview. Ro raya abi nga tag-iya it baeay hay, Alindato ro ana kara nga apelyido, no, kasimanwa nga Vanessa. Wa pa gid naton mabuoe rong ana kara nga bilog nga pangaean or Genaro Alindato rong tag-iya ko raya kara nga panimaeay ngara, kasimanwa nga Vanessa. Dayon do wa pa naton na-ano, no, nakutana, kasimanwa Vanessa, kung pag-abot baga it aton kara nga mga aton kara nga katapo it BFP Kalibo iya, hay bahoe ta gihapon do kaeayo, pero kaina abi pag-abot namon iya, hay wa eon man it nakita kara nga kaeayo, so fire out eon man ta kaina pag-abot naton iya kara sa area, ag di gid abi kasueod rong raya kara nga daywa nga fire truck iya, kay maisot man lang man do daean, ag maeayo gid ana sa pinaka, raya kara nga pinaka karsada abi nanda iya, kasimanwa nga Vanessa. Negative pa gid, kasimanwa nga Vanessa, sayuron pa gid naton kung nagaandar gid man dong raya kara nga saeakyan ngara, kasimanwa nga Vanessa. Ag may nakita pa gid kita, may mga CCTV ta ngani iya nga mga nakakabit man, ag nadamay man sa raya kara nga sunog. So, duna, aton man karon nga abuton pa gid dong raya kara nga tag-iya it raya kara nga panimaeay para masayuran naton dong mga raya kara nga mga saeakyan ngara, mga CCTV, kung daya gid man baga hay nagaandar, no, kasimanwa nga Vanessa, ag medyo maeagko ta rong danyos kara sa raya kara nga nageuntad ngara nga sunog makaron nga agahon. Partially burned. Wa man, no? Wa man, kasimanwang Vanessa, madya stock room ta ngani nana ginaobra, ag may mga, ano. Oo, duyon ginaobra. Kung aton kara nga eantawon, wa man ta ngani kita it nakitang mga kasapatan dikara, kasimanwang Vanessa. Ag idto abi sa likod, hay, I don't know kung alin da ana kara nga mga ginaobra. No, madya may mga gamit abi sa likod, ag iba kara madya tambakan man lang, may mga bakal gid abi ra, kasimanwang Vanessa. Ag may mga, ano pa gid iya, may mga kulungan it raya kara nga mga kasapatan, I don't know kung may mga manukan pa gid abi ra, kasimanwang Vanessa, pero wa man ta ngani nadamay sa raya kara nga nageuntad ngara nga sunog. Tawgan anay rang gumankon. Paabot ako. Abot ini ni. Ato dayon kami abot kami. Imbestigador. Yes, kasimanwa nga Vanessa. So, padayon pa man dong imbestigasyon it aton kara nga katapo it BFP Numancia, no, sa raya kara nga nageuntad ngara nga insidente. So, makaron duyon anay, no, kasimanwa nga Vanessa, ro aton kara nga maihatod nga initial nga report nga maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility. Sakay it patrol with kasimanwa nga Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwa nga Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Parte it karon nga panimaeay ay negative nga masunog. Nagresponde man ang katapo it Bureau of Fire Protection Numancia, kamay nga publiko, responders diya sa area. So, bantay lang siguro natin. So, ginabue-an pa it detalye rong tag-iya ko raya kara nga panimaeay, mga kasimanwa. Imbestigasyon it aton karon nga Bureau of Fire Protection Numancia sa daya karon nga incident sa sunog sa bahin it Purok 3, Barangay Madya mang wa man ta na-ano abi mana, nadamay ro mga alaga dikara nga mga, ano, no, mga manok ngara, mga kasimanwa. Barangay Badio, Numancia. Para sa live report, sa Radyo Mercado. So, mga kasimanwa, raya anay ro aton kara nga maihatod, no, nga initial nga report, maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility. Sakay it patrol with kasimanwa nga Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.